Hoi, hoi, jagai, jagai. Oh, hoi, assalamualaikum, assalamualaikum. Bayar kontrakan, bayar, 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 bayar. Baru dijual lain kontrakan ku yo. Hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Bayar kontrakan, dah bulen ko coa bayar. Api dah kontrak dah udah. Ha? Iya, gua malam. Bayar kontrakan, duai bulen ko coa bayar, ha? Bukan pe caci ne minum lu bukan pe. Ha? Coa bayar kontrakan, ko malah main karaoke. Caci, caci, caci. Caci, caci. Ini riba. Riba tu aku dijebak. Catatan 5 bulen listrik mau bayar, utang mau bayar, udah ngaku yang lain. Ya, kalau apa mati dia? Apa mati, dia mau bayar, apa mati, kita bayar semua. Apa nak, nak, ini. Kita. Langsung ni kau, kau, ya. Ijai ba, ijai ba. Udah, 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 ijai ulu, buka bolu, buka minum, dek, cara pecah, cindera, wah, Pak. Ada deh utang bolu. Ambil rumah dia mau dia. Mak ono ya, kuliah, kuliah nyuan, dia bulan kuliah subuh. Hah? Caci ne dia baik. Soal dia, kan kontrakan. Ha, dia usak rumah, ya. Au, mak, usak kau dia. Cegi ko, jo caci pe. Au, dia bayar, mak. Kasual si pe. Kontrakan ku usak, ko coa bayar. Bayar 2 juta bulen kan. Oi, balik sakui, balik sakui. Ha? Langsung dulu, mau bulen coa bayar. Soai no dia. Ade caci ne minum, udah dia alau mai karaoke, alau mai pantai. Ai. Dia bayar. Ye, bu caci Covid lagi masih. Oi, oi. Mana ade caci, caci kosong. Tenang, bu dini. Batu ayam ya? Lah, bu.